Bueno, awahan ya luma nibu Juancito. Wedeguaña bián werolu lun ledewehan Miguel Martínez Norales. Ligía líribei wügüri le guentó. Ah, él es bautizado ni, sino Agapita. Ah, entonces sí. Lage, lage bolehini wügüri le. Ñunsu le dan tuguya le nun, mosu lounahan bián werolu wügüri le, bra, ladüga megei lumutu, ya lamu protehegua lan lungua liñati nun. Entonces sí, bun dimurei. Ayé, baba, thank you nibu, baba. Thank you nibu, to guna, no, gagu to, no, porque megei numutu, man. Megei numutu. Agati bibu ya, baba, le katu, baba, hage bibu ya, man. Anite katu Chicago en tía. Oh, yeah. Aba te fei de gubaña, ya, talete wadumi. Pero ha, fa gubesi dia, man, telefuna lacha uguna, pero ni aba hasulun uguña yara, aba hani mutitu aba lisani. Okay. Ah, ele yarbe. Ah, yeah. Supuestamente le la lugube miloni houn. Ya, ya. Ese solar ahí está perdido, porque, va, no va a querer palma ahí, hane pachanga. Suase que tiene. Suase que tiene, bien, tú llévate, bien. Sí, hombre, pero tenki niña lun wügüri le, baba, porque, va, bulina buga dan lumagiñe buga dan mo que bagütü walais. Lubagi dan liga ludin wügüri le. Ya, man. Lubagi. O sea que ludin wügüri le, ya, que fena fue mal ligía lagi fifi. Me acuerdo. Ya, ya, ya. Yo estaba así, pues, chavalito, pues, como 12 a 13 años, 14 años, hombre. Ya, ya. Ligía hudin ya, de una bugina fe, buidu, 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 buidu. Ya. Pero no regresar más. Sí, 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 sí. Hubo un migrante, pues. Ya. Ah, ya. Ligía te la nege, pues, inmigración, todo ñein ligía, porque todo el mundo, Miguelito, Aguinana, África. Oh, magá, Juan, lo que le llaman. Yo, porque wügüri le pero me ya, pero lo, ay, lo pues. Ahí, ah, ahí pues, ya. Porque ya que don belagüdün wügüri le. Ay, ay. Entonces sí, ah, ya. Pregunta, no, kei barini aban wügüri le kei Miguelito luma Miguelito, lima wügüri le. Que está Lilian aban lamulen Jofe, brother. Él se llama Teofilito. Oh, Teófilo. Ah, yo, yo, ah, no, no, Teófilo, Teofilito, ese. Dan le woudin un medio saiba, wadagumeidin le lígiu, lubá lidin médigu abaneedin uni, tugabu lavandería Ramos, tugabu escuela Morazán. Son siglos también. Ni llegó, no, no hay nada que dan que lo. Ya, ya, ya. Sí, hombre. La yebe ti wadügüni ya eyeruhani le buma dan tuguya. Chülügüatiwa giñe, ereluhatiwa giñe buma. Íchigatiwa dimurei bun. Masu lugu guño íchiga nun, bra. Masu lugu, aban guño uri ítara numa Lalin. Porque danbei tiebin Lalin, aquella vez, barütu giñe bián werolu nun, barütu guante nun, barütu una naricera nun. Tuguya guño más nun. Luma le le maitu situ. Ya. Debeti aban coco nun, lúmagiñe aban werolu. Ok. Ah, ya. Pero de ahí, aba híchugun amenigi le hilaali. Ya, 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 ah, ya, pero ya, que ya. Ítate la, ítate to. No, talete, talete. Ítate to, tío. Ya. Ay, pero ha ti aportabaña en aquel día, nüngü la aban, bra, tenki ni houn, porque, ya, ya, te mégei ubei, peor te malita, me te me la huya, huya, entonces mégei lubei, bra. Tenki ni houn, tenki ni houn. Ah, ya. Ida liña ti katei ya, ka basandiru, ligía meme gi. Ligía meme, no, ya hubo ti te buiti tia, baba, ligía meme, kun katei ya parejo. Porque bui bui aga y todo, bui wa bui bui ya tabia ya entonces. Ligía meme, ya ba yo ya, güey. Ya, porque liña ti Yeyitu nun, Floro, óunaha lan ñe buga fiú giñe katei funa bun, tuma funa tisaani. Ai, serenbati lalügüdaha. Ai, na ésibi ba, lugu ésibi ba yu la. Ah, yeah, apenas aban bolsa, tau yo werolu, ibi nau binafi buga to. Ah, yeah. Tau ba funa, apenas sisi una werolu. Oh. Pero eso sí, nau suna belu, me que weiti ya, pero nau suna belu tidan. Obligado, ah, yeah. Ibi nau binafi, baba. Oh, okay. Tenki nege lun wügüri le porque de cualquier manera, takupa uba. Takupa uba, takupa uba. Yeah. Tuara puda dani mahein, takupa uba. Oh, yeah. Sí, anda. Oh, yeah. No, ladüga águyu wamá musu yanu le luma nibu. Ladügati aban wügüri lau lubeiti labarüdahei dan tuguya. Luagu buga ligía lan, ligía meme ligía. Así es, houn ha aguyubaña. Ya, ya. Ligía, sun wagía waguyuba tia. No, claro. Pero aban luba aban. Ah, talete. Aban luba aban. Ah, entonces sí. Ligía ti, so, tenki waña houn gürigia ha aportabaña. Sí. You know, ha wele san mesu sistu, no abuga, gürigia to hibiduboun. Ah, ya. Lalin, Lalin, Lalin. Lalin, labuti Miguelito, labuti Yeyu, Floro. Sí, man. Ah, entonces sí. Mama musu luwei, tenki ni le. Sí, hombre, thank you, hombre, brother, thank you, hombre. Yeah. Ah, eso. Yeah. Ajá, ya. Lubéi me wügüri lan funa, nihan agabali ya, fene, humani tahiha. So, yeah. Simisi to ñéingiñe, mama lubuidun temperatura ya. Sí, hombre. Porque ya pusieron ba hana, porque alugurahatina ya hana, porque no hay negocio, no me ya. Ma ti oda bu hana, o higabu, higabu. Nugutan, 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 nugutan. Bueno. Busén ubei hana. Adagua ti wügüri le. Ati buiti luagu hana le, higabu, higabu. Ati buiti luagu hana le, bra. Ayi, porque niha le bibiu milu le sengi sana luagu ni le. Ajá. Niha le ganda seisi la gana luguni le luagu milu fiansa, porque gebe ati gen. Ya, ya. Niha le biña ebe milu na luguni. Oh, ok. Pe bebe le, kadi le. Wapi no lo haya mulanu no. Oh, ok. Bien. Wapi no lo haya mulanu no, niha, no, aquí. Oh, ok, ok. Lau gaifu na kaha ti bebe to, bra? Goubali. Goubali, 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 Goubali. Tau Goubali na dagu, no bai luha ba tau muli waña lu. Ya, ya. Hete te muli i duro te ya. Ya, so. Luba, lunti konekta hamani mu, lun hamuti, gala hayanu hamutu buma, bishuni bigagamu, o haibi alimu. Magagamu tina biwa, haibi ya princesa lau tagumu houn, lau seke lubene o mare ne de to. Ok, ok, ok. Bueno. Entonces, agia halía, bra? Le kaho badügü le hana li? Le, lau gobana, bra, wa. Aban pesu gobana le debe hoti no, pero le agia. Pero lau lo, no te digo, le amba li. Ate mete bila bakura, bra? No, ligía meme, kaigu bai bebe to. Ya, ya, ya. Gumugua dan bigo. Ya, porque mamá weiti tía, weiritu tía. Sei giu. Sei, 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 ya, ya. Bueno, habu sebe hege hana, naba huma liuma le, lebegi. Ayi, kegu begi bona bule dagu, ni una dige. Aban muchacha to lani taguya niña na una mulata. Oh, ok, ok. Ingrid, Ingrid. Yeah. Ingrid, Ingrid. Thank you nege tu. Yeah. Thank you nege tu. Yeah. Debe halei Tony, Tony. Caramba, Tony, Tony le dio pacha. Oh, ok, ok, ok. Me dio uno también. Porque de gagade de la katei, entonces. Givis, Givis, lío yo. Ay, lío Givis, ay, nomás pone, pone, pa poñisque, poñisque, ahí está, va, va, va. Aquellos tiempos, debe de gamba poco, ¿no? Ok, ok. Ay, thank you, thank you, man, porque Kupawati, dan lachilo ligía lidin leiti yaho tima wato, entonces, ida dan nun biu. Yusu numuti narihin nubawa, narihin hau nufamilia, bueno, thank you, thank you. Kabati benga. Ne wadu ni kumusu, ne ba musu, logu, logu, dasile dagu bai. Bo bafugu, logu ti la uno luli mama, bu ayebu guyun, leibuga lanti. Ne ligía de Louga, ne ligía ahiabu. Maitalia? Sí, ani lidi yaagin, ani magen guñun. Sun ahiabu la wimada. Bueno, abaha. Medio ya Dibidbi, aga, ogobahi. Ogobahi. Sí. Yeah. Ítara lau, ítara lau, ítara lau. Yeah. Ítara dentro ya digo. Yeah. Hey. Ajá, tío. Sí, man. Lau bati le wigi, entonces sí. Abali wai mábuiga luma tige. Thank you ni houn sun buga ha. Mábuiga houn sun abuelo tío, dice pues. Ligía meme gili. Asigira un kai buga ya. Lubaragiñe lachülürün bora te kaki. Thank you ni houn buga ya ita ube no buga no. Ligía, ligía lun néguguni másimu, porque bira ligía, quiere aguantar y aguantar. Te une aba adei wagutu. Ai, wawantunu sun katei, wawasei ubouagu le gayaraati. Yes. Lubaragiñe lachülürün weyu luma wau. Yes. Porque múdibadou súngubei lidan aban, aban lárigi aban. Paciencia wamá tira súngubei, porque ítara ti, aban lárigi aban. Yes, man. Ítara ti.